Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Ne hoko mai e Kavana Lahi ha Niu Silani ke lata mo e fenoga fakamua haana ki Niue, mo e maeke foki ke taute e fakafoufouaga he matua Palemia. Fakamooli tuai he Fakatufono e taha maveheaga mo e kautaha vakalele e Niu Silani, ke matutaki ai e tau vakalele ke hoko mai lagaua he faahi tapu ke he tau katoa. Kua mate fakaofo ai e taha he tau sista ke he lotu Katolika, mo e ofo ai e tau tagata he motu. Tolo atu ai e tau fakapotopotoaga he tau Ekalesia Kerisiano Niue he motu, ke lata mo e aho Mē. Ko e aho Gofua ne hoko mai e Kavana Lahi ha Niu Silani, ko e lilifu ko Dame Patsy Reddy, mo e haana matakau, ha ko e fenoga fakamua ke he motu nei ko Niue. Kua eke ai e fenoga nei mo puhala ke fakamalolō e tau fakafetuiaga ha Niue mo Niu Silani. Ko e Kavana ko ia e hukui he Patuiki Fifine, mo e matalahi ai a Niue, ha ko e fenoga fakamua hanei haana tali mai he kotofaaga ke he mahina ha Sepetema he tau e kua mole. Hohoko atu ai e tau lilifu he Fakatufono ke fakafeleveia atu ai mo ia ke he malē vakalele, taha foki e fakalilifuaga he faahi gahua leoleo ne kua maeke ai ke kitekite atu ki ai. Fakatokatoka ai foki e fakaholoaga kū ke fakafeleveia ai he lilifu Palemia, mo e fakakite manatu ke he mahuiga he fakafetuiaga a Niue mo Niu Silani. Ko e taha fakaholoaga foki ne fakahoko ai ke he fale faahi gahua, he faahi gahua fenoga evaeva, kua maeke ai ke fakatātā ai falu e tau fakatino mai he tau tagata po ke tau pulotu tā fakatino he motu, ke o atu ai a lautolu mo e kitekite atu ki ai, kua maeke foki falu e tau fanau mai he aoga he tau fanau ikiiki, ke uhu lologo ai ke lata mo lautolu. Ko e taha kakano foki he haana fenoga, ke taute ai e taha fakalilifuaga ma e lilifu Palemia he motu ko Toke Tufukia Talagi, ha kua fakafoufou ai a ia, ko e fakamailoga ne foaki ai he Fakatufono Niu Silani. Ko e fakaholoaga ia ne fakahoko ai ke he pogipogi Aho Ua ke he fonua i Lalotiale ke he fale fono he motu. Tokologa e tau tagata ne kua tolo atu ke mamata atu ai ke he taha fakaholoaga mahuiga ne kua taute ai ma e Palemia, hohoko atu ai e tau lilifu ke he fale fono, mo e fakahoko ai e vala fakamua ke he fakaholoaga, ke lata mo e futi matini ha Niu Silani mo Niue, mo e uhu foki e tau lologo motu. Fakatutala ai mo e lilifu Palemia ke iloa ko e fēfē haana tau manatu, he oti ai he moua e tau pine mo e fakamailoga nei. Fiafia ha kua fakahoko e fekau ne iloa ai he mataulu he tau nei. Fiafia foki au ke he tau tagata ne kua o mai, kua fiafia foki a lautolu ke kitia. Ko e mena nei tuga nei he logona e mautolu, he fakailoaaga mai ia lautolu i Niu Silani, ko e tau gahua ha tautolu. Nākai ni ko au ka e pihia e tokologa he tau tagata ne fai gahua. Auloa a tautolu ke moua e mena ne fakahigoa e tautolu ko e moui monuina ma e tau tagata Niue. Ti ko e mena ia ha ko e lahi e fiafia he magaaho nei, ha kua maeke ia tautolu ke moua e tuaga ia. Ai la oti e tau gahua, ka e hane hau fakahaga, ka e to kitia ai. Ka e ko e hā ka talahau, ko e o ki mua a tautolu ke he tau mena ia. Ke lagomatai ke he tau tagata he ha tautolu kautū, ke he mena ia ne fakahigoa e au, moui monuina, prosperous Niue. Ko e fakaaue ni haaku ki a lautolu ne fakamaopoopo e tau fekau he aho nei. Ha ko e mena ko e gahua lahi, ai kitia lahi ke fia haaku. Ha ko e ha lautolu tau gahua, kua maeke ke taute ai ke fakafiafia aki nākai ni ko e Kavana ka e pihia mo e tau tagata ne kua o mai ai ke kau fakalataha, po ke o mai ai ke fakafiafia auloa a lautolu he aho nei. Kua fakakite manatu foki e matua Palemia ke he haana fakamatalaaga e tau manako mo e tau amanakiaga he Fakatufono, mo e kua fakailoa foki e ia kua amanaki a ia ke liu ke tū ke lata mo e viliaga lahi he motu ke he mahina ha Mē. Matutaki atu e tau fakaholoaga mo e taha kaiaga fiafia, to maeke ke fakakitekite ai mo e fakatātā e tau koli mai he tau fanau aoga tokoluga, pihia foki mo e matakau fuata Leviatana, mo e matakau Tukuola. Ko e magaaho afiafi ne kua o atu ai, ke kitekite atu ai ke he faama i Vaipapahi. Ko e matagahua lahi nei he faahi gahua fonua, tō akau mo e futi ika ne kua kamata ke liu ati hake e fonua ia, kamata mai he tau kua mole. Lahi e magaaho he o atu viko mo e fakakitekite, ti loga foki e tau hūhū ha lautolu. Taha foki e akau ne kua tuku atu ai ke he Kavana, ke tō ai e ia ke he fonua nā i Vaipapahi. Ne hohoko atu foki a lautolu kitekite atu ke he taha matagahua tā vaka ha Tuapa. Ka ko e pogipogi Aho Lotu ne kau fakalataha ai ke he fakamonuinaaga he taha matakavi i Halamahaga, ne kua amanaki ke talaga ai e fale tuku koloa mahuiga he motu. Ti maeke foki e tau lilifu ko e Kavana mo e Palemia ke tō ai takitaha e niu ke fakamailoga ke he aho. O atu foki a lautolu ke he fale gahua lima he tau fifine i Makini mo e fakafeleveia atu fakakū. Lologo e tau fifine mo e tuku atu foki ha lautolu a tau tokiofa, tuga e tau pulou, tau kato laufā, tau kahoa hihi, mo e falu mena foki. Nākai leva lahi e nonofo atu ha lautolu, ti ha i ai foki falu tau pisinisi ikiiki ne kua hoko atu ke fakatātā e falu tau koloa ne kua moua ai ke he motu nei. Kū e tau magaaho, mo e kua o atu ai a lautolu ke he malē vakalele. Ko e fenoga nei he Kavana Lahi Niu Silani, ko e fakamua nei he tau ahiahi atu haana ke he tau atu motu ne kua toka atu ki lalo hifo he levekiaga he kautū ko Niu Silani. Tuku fenoga a lautolu ke he pogipogi neafi, mo e o atu ai ke he Atu Luga. Kua fai fakatutalaaga tuai e Fakatufono mo e kautaha vakalele Air New Zealand ke matutaki ai e tau fakatokaaga ke hoko mai e vakalele laga ua he faahi tapu, ke lata ia mo e tau katoa. Ka kua kitia e tupu he tau faahi fenoga evaeva he motu mo e kua lata ke malikiti hake foki e tau numela vakalele ka hoko mai ke he motu. Ko e taha mena foki ne kua tutala ai mo e talahau ai he lilifu Palemia, kua lata ke onoono mai ke he vakalele kua hoko mai, kua lata ke tamai ke taha vakalele kua lahi atu foki. Mo e pehē a ia maeke e motu ke talia, ke tokologa foki e tau numela tagata ka o mai ke evaeva. Fita nī e tau gahua he fakalaulahi ke he fale tali fenoga ko e Scenic Matavai, mo e ha hā ke he motu e falu tau pisinisi foki ne kua talaga e tau fale ke nonofo ai e tau tagata. Ko e magaaho nei, ko e Fakatufono ka totogi ai, kaeke kua nākai puke e tau vakalele, ti kua lata ke onoono fakamakutu ai, ke aua neke mole noa e tau tupe, ka e lali ke kumi puhala ke fakaohooho e tau tagata ke o mai ke he motu. Amanaki ke hoko mai ai e vakalele ke ua aki ke he Aho Ua he faahi tapu ka hau, ko e aho 28 i a Mati, mo e matutaki hoko atu ke he mahina ha Oketopa. Ko e maveheaga ne kua fakamooli he Fakatufono Niue mo e kautaha Air New Zealand he ua e faahi tapu kua mole. Kua okioki fakalutukia e taha he tau sisitā mai he lotu Katolika i Alofi Tokelau ke he afiafi Aho Gofua, mo e kua ofo ai foki e tau tagata. Ko e tau talahauaga ne kua pehē mai, kua moua ai he tau matakainaga Toga a ia ke he kauhala Pahatū, tata atu ai ke he fale faofao tino, mo e matutaki atu fakamafiti a lautolu ke he fale gagao. Ne kua nofo tata atu ai a ia ke he matakavi nei. Kua iloa mai ko e higoa he fuata nei ko Sister Lupe Motuliki, 24 e tau tau haana mo e hoko mai a ia ke he motu he mahina kua mole. Pehē mai e akoako ko Patele Anaua Finau, ko e tau amaamanakiaga ke gahua fakalataha a ia mo e tau fānau ikiiki, tau fuata mo e tau patu fuata he motu, ke he lotu ke tolu e tau. Ko e tau amanakiaga ke lata mo e haana tino gati, taute taha fakalilifuaga ke he Aho Faiumu, mo e amanaki ke hohoko mai haana tau magafaoa mo e tau kapitiga ke he vakalele he Aho Falaile. Talahau mai foki he takitaki leoleo, ko e kumikumi agaia nī a lautolu e faahi gahua, ko e tau hokotaki kua fina atu ai a ia ke laka hui, mo e tuahā e tau ekekafo, kua tū ai e haana ate mo e ate hifo a ia ke he matakavi ia. To tanu a ia ke he fonua lotu he Katolika he Aho Faiumu. Tokologa e tau matakau he tau ekalesia ne kua hoko atu ai ke he fale tolo Millennium ke lata mo e fakaholoaga fakatātā e tau lologo he Aho Mē, ne fakahoko ai ke he Aho Faiumu. Kua fuluola mo e fiafia e tau tagata, mo e fuluola foki ha lautolu a tau tauteuteaga tino, mo e mahofi e tau lologo tapu ne kua uhu mo e fanogonogo ki ai. Ko e taha nī a puhala nei foki ne kua kau fakalataha e tau ekalesia, ke fakaako ai e tau atuhau e tau puhala uhu he tau lologo tapu. Ha ko e tau lavelave foki mo e falu tau fekauaga ke he falu tau ekalesia, kua kitia ai kua tō hifo fakatote e numela tupe katoatoa ne kua moua ai ke he poa foaki he tau nei. Talahau mai he leveki tupe ko Kulipai Kihele, ko e tau tupe ne kua moua ai ke he aho, ko e 32 e afe tālā, 254 e tau tālā, mo e to maeke ke fakaaoga ai e tau tupe nei ke lata mo e tau fakafekauaga mo e tau fakaholoaga he matakau Ekalesia Kerisiano Niue. Pehē mai foki a ia, kua kitia e fuluola mo e fiafia ke he tau lologo he aho, ha kua igatia oti e tau ekalesia, mo e fiafia a lautolu ha ko e agaaga kau fakalataha. Pehenā e tau vala tala tutupu ne kua moua mai ke lata mo e afiafi nei, amanaki ke monuina e okioki faahi tapu ne hagaao atu ki ai, ti ua nimo foki ke hoko atu ke he falu a tau fakatātāaga he taha he tau ata kifaga ne kua talaga he matakau poki ata he National Geographic, ne hohoko a lautolu ke he motu he tau kua mole, ke poki ai falu a tau matakau he tau vala tahi he motu, pihia foki nī mo Beveridge. Kia nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia he faahi tapu ka hau.